Ole dadigu, takaloda ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Tomada tarenge po ne li'ina Morida Maromba Yesu Kristu. Meda kata madengi patulu pegata, awalna nyau matua kata waige sabaya da. Meda kata sabaya. Ala Amama a nena sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu a enganyage a koro gulu karawa ma. Pamalangi langu takau o Ama, ma poda bangge ne manowaramu a kagai langu taka na tilu tolekama. O Ama, mapande da mokainge, na luandi sala bokalama. Ina ko madengi, gage nungga ua opi mani ngarakuana sala bokalama Ama. Mono ne bina ne Ama gai kama tada, mono kama rengenge, kama kananu ge ne li'i manowarna lugu lima. Ia ko mamanaka tamane ilo, gai kama pande ke, mono kama pawesi Ama, pama pakako ene tilu tolekama. Lima ge sabaya ma Ama, ua opi mani ngarakuana sala bokalama. Oro ngarana ana manimu Maromba Yesu Kristu, tablisu tagbou kama. Amin. Ole dadigu, li'ina Morida parengeda ne lodo, ta dekewage wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we. Na mapande ba tia we. Ta dekewage walina kitab Imamat kawuku a ka-9-na, mata a 22-dana, dukina kawuku a 10-na, mata a 11-na. Taka pakananuda ne lodo, Imamat kawuku a 10-na, na mata a 10-na. Lunggu ina we li'ina Morida. Gai kana mapande pengu we. Ba tia we ne amatua, mono inda matua, ne adiraka mono andua. Ole dadigu pamanowarna Morida Maromba Yesu Kristu. Toleka apaweli, pandali, na walinge ne pande ba tia we, ba peti we, mono ba rawi nge ne pambei atena Ala tilu tolekada. Ne pateki ne we na beni ngo pengu nge, ba donge pawesi, pande, gai nangu katia we, ba peti we mono ba rawi nge, apa we ne pambeina Ala, kana toma we, ne toleka pana paweli we mono pana pandali we, adei ka unda wa Ala. Ne pakananuda ne lodo, Imamat kawuku a 10-na, na paeta nge, beni ngo nge penguna we, ida ata Israela, katia we, ba njenge ne amatua mono inda matua, lapata ba njenge ne adiraka, mono andua tilu tolekada. Apa we kana beni ngo pengu nge ne pawesi mono pande ba tia we ne mbarana ata Israel? Kaiana, pande ba tia we, mono ba peti we, atulun di ata Israela ka donge toleka matua, aro sagana Ala, mono bara ole ata pia. Ne nyawe ba manga wekina, ba pakako we tolekada. Kaduadana, pawesi mono pande ba tia we, atulun gatan di ata Israel ba teke ba pangeda, atena mono amandongo, gai nangu kana loka pandua cawe tolekada. Katoudana, pawesi mono pande ba tia we, na dadi we ida ata Israela ba tuda wi andua, bara ole ata da, awaina tidi donga da. Ole dadigu, pawesi mono pande ba tia we, jenge ne pambei atena Ala, mono jenge nda pambei atena Ala, na beni ngo pengu nge, ba enganyange, ba pangeda nge, mono ba rawi nge. Pande ba tia we ne amatua, mono inda matua, lapata tia we ne adiraka mono andua, nyawe mangewa lada mono mei, tuda wanda ne toleka ia lodo, ia lodo. Toleka sakita, ama pande mbara ole ata pia, awaina baranda. Amin. Meda kata sambayang. Ala Amama a nena sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu, a enganyage a koro gulu karawa ma diyana na bina ne Ama. Mawa'i koma da oro pawesi ki ma we. Taka oro kalu koko da sa'ate mo we. Ala Amama a nena sorga dana, pamalangi langu takau, ma pandege mono makananu ge ne li'i manowaramu, a panunga maga. Ga'i kinagu kama pande pama tia we, jenge ne amatua mono nda matua, jenge ne adiraka mono jenge ne andua. Amama ne sorga dana, ne li'i paretamu pakananuma ne lodo, ta'i koma ate danama iya bu'ata iya bu'ata. Ga'i kama pandege mono kama pawesi Ama, pama pakako ene tilu tolekama. Lima ge sabaya ma Ama, ua opi mane ngarakuana sala bokalama. Oro ngarana ana manemu Maromba Yesu Kristu, pama papene ge sabaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Morida parengeda ne lodo, da bula kangge like we, subscribe we, mono ba paratung ge barna ole danda wadeka. Ne ba ta paratung ge ole kai bana ba ta talarang ge li'ina Morida. Maringina.